Halo? Ya, Pak Pendi? Ah, ya. Besok kite syuting ya? Oke, siap. Syuting pojok? Ya. Di W Hotel ya? Oke. Bin. Oi. Oi, Bin. Oi. Emang ada berapa anak magang kita nih? Setahu aku ado limo. Limo? Ngapa emang? Yang di dalam ado duo. Nah, di sini ngapo ado duo? Berarti ado empat. Mano sikoknyo? Kalo masih dalam kandang. Dalam kandang? Emang kambing? Nggak tahu aku ya, Di. Eh, Lena. Mano kawan kau? Nah, mungkin telat. Telat? Iya. Katek ngubungi kamu apa telat apa cak mano? Katek sih ini. Berarti ya? Katek. Kau ni ape? Kau tinggal sini ke? Apo die sakit? Bisa jadi. Gak ada ini yang ngubungi. Kamu jangan males-males ye. Kalo kamu males-males, kagek nilai kamu males pula, Pak, ngasihnya. Siap. Enggak, lah berubah nggak, Kak? Nggak jadi mamang lagi. Lah jadi bapak-bapak. Ai, telat aku. Dimarah dak aku yo? Eh, ngintip-ngintip. Masuk. Kau boleh ngintip-ngintip. Ini bintitan. Kenapa? Lena, kawan kamu ini? Iya, Kak. Oh. Ini sikok lagi. Kirain masih dalam Tahu nih. Aku lagi berkandang. Dari mano kau, Dek? Dari rumah, Pak. Dari rumah? Iya. Dari rumah ke sini naek apo? Jalan kaki, Pak. Jalan kaki. Jalan kaki. Iya. Oh, jalan kaki. Di mano rumah kau? Di Ceremes Sejahtera, Pak. Ceremes Sejahtera ke kantor sekitar berapa kilo? Kurang tahu itu, Pak. Coba jingok betis kau. Besak dak? Kalau lah besak, jauh pulo berarti. Ngape kau nak jalan kaki? Kau dak katik motor? Dak katik, Pak. Dipakai wong tuo. Oh, dipake uwong tuo. Emangnye uwong tuo kau begawe ape? Mama aku di rumah sakit jiwa, Pak. Hah? Di rumah sakit jiwa. Bin, mamanya di rumah sakit jiwa. Cak mane itu? Dak tahu pula aku. Serius? Serius, Pak. Oh. Kalau bapak kau? Bapak aku di penjara. Di penjara? Iya. Cacam. Emak di rumah sakit jiwa. Bak di penjara. Iya. Ngakasi kak jalan kaki. Cacam. Anak kecik suare nggak ada kedengeran. Ade sen dak? Ngape kite kasih sen ye. Ade sen boleh biar pacak naik ojek, dak telat lagi. Ada nggak? Mungkin sen ade. Berapa? Kita kasih 50 lah, bener sih. Cacam, 50 ribu apa? Lah, untuk seminggu ye, sian. Emake di sakit jiwa, bake di penjara, sian pule. Kalo ye kak hidup sebatang kara di rumah. Cacam, aku tuh agak susah percaya denganmu. Cuma tidak apa-apa lah. Nah, kau kan ada utang sama aku. Pake dia itu. Ah, potong utang. Kau ni potong utang terus. Kalu dak cak itu, dak tepotong utang kamu. Ai, dem. Makan, Dek? Sudah, Pak. Sudah makan? Siapa namanya tadi? Naufal Ardiansa. Oh, dipanggil Ipul. Iya. Oh, Napul. Ini ada sedikit rezeki untuk kau. Ambek ya. Terima kasih, Pak. Ya. Nah, besok-besok jangan telat lagi kau ye. Iya, Pak. Oh, jadi lo. Pul. Lah lamo emak di rumah sakit jiwa? Lah lamo, Pak. Lah lamo. Bak di penjara lah lamo pulo? Iya, 10 tahun, Pak. Cacam. 10 tahun. Di penjara tu lah 10 tahun? Iya, Pak. Kalau mak kau? Nah, mak aku dak tahu aku, Pak. Dari kau lahir dak tahu. Kau lahir mana? Ada pening pala aku. Tapi Emang di rumah sakit jiwa mamak kau ngapain? Mamak aku dokter, Pak. Bapak kau di penjara ngapain? Bapak aku polisi. Lah. Aneh, Bin. Coba dia miskin gitu. Anak uwong kaye, sikok dokter, sikok polisi. Ini mana sen tadi, Kak? Ambil lagi. Untuk aku ya, Pak? Eh, dah, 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 dah. Anak orang kaya. Ah, rugi. Jangan lagi telat. Jangan telat lagi, ya, Bin. Ayolah. Pak. Makasih, Pak, ya. Ai, dem. Untung wes cok ambek lagi lime puluh kan. Berarti utang masih ade 50. Ai, dem.